Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-a, wwiɣ-awen-d amek ara txedmem lehrisa s ifelfel azeggaɣ aquran. Teẓram, di ccetwa ifelfel iqerḥen ur iqriḥ ara yakk, imi s ddwa, imi ur t-ikkat ara yiṭij. Ad wen-mleɣ amek ara tt-txedmem akka s uquran. Ma yili deg unebdu, deg unebdu atan iban, ifelfel-is yelha. Isufar ara d-theggim, ad teḥwiǧem daki 250 gram ifelfel aquran, ad tessirdem. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tqerruṭ tamecṭuḥt n ticcert, talemmast, ur mecṭuḥet ara, taqerrut. Daki yiwet n tejɣult n dessert n lemleḥ, yiwet n kesber, yiwet n kerwiya. Ad teḥwiǧem daɣen zzit uzemmur, nettat i d ṣṣeḥ. Voilà. Tura ad teddmem ifelfel, ma ad tessirdem, ad tekksem zzerra-yaki-ines, ad tt-tekksem akka. Ad tsersem, ad tekksem yakk zzerra, ad tsersem aglim-agi kan deg waman irɣan azal n 30 dqayeq. Ad yeqqim deg waman irɣan. Tura ad t-id-neqqiɣ yakul, ad serseɣ deg waman, mbeɛd ad nkemmel, ad kemmleɣ yid-wen amek ara t-xedmeɣ. Atan tura ɛeddant 30 dqayeq. Atan akken i yellexs. Ad t-suddmeɣ yakk s waman daki. Ad t-smireɣ ɣer mixeur, ar wakken i yeẓẓaden. Ẓdaɣ ticcert. Yeqreḥ ifelfel-agi. Voilà, lehrisa-agi ad tt-ixeddem bnadem di ccetwa. Ma tebɣuḍ ayen iqerḥen, ad txedmem lehrisa-agi, ifelfel aquran. Ad as-ternum leɛqaqer-agi akked lemleḥ. Ad as-ternum afenjal n zzit uzemmur. Mbeɛd ma teẓḍa, ad as-nernu ma yella txuṣṣ. Atan tura ẓḍaɣ-tt. Attan amek i tuɣal. Yeẓḍ kullec. Teqreḥ. Wid-nni iḥemmlen ayen iqerḥen. Tura ad as-rnuɣ zzit sufella, zdaxel n tbellart. Tezmer ad wen-teṭṭef alamma cehrayen, 3 cchur deg frigidaire. Ad s-tuqmem kan zzit. Ad s-tqeṭṭrem zzit. Daki uqmeɣ-as-d afenjal, ad as-ternum sufella. Di tqedduḥt ma ad tt-id-tsersem, ad s-tuqmem un filet d'huile akka, zzit uzemmur. Di tbellaṛt, c'est la même chose. Ad teččarem tibellaṛin, u ad s-ternum zzit sufella. Attan tewjed lehrisa n ccetwa, ifelfel aquran. Ssarameɣ ad terḍem la vidéo. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires, partagez-t la famille akked les amis. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen. Nti ḍurri u nti ḍwa. Elli qalbi għalik inkwa. Elu kan nagħix ma fi defwa. Jamais je n'aurai marre de toi. Jamais je n'aurai marre de toi. U nti ḍurri u nti ḍwa. Ah, elli qalbi għalik inkwa. Elu kan nagħix ma fi defwa. Jamais je n'aurai marre de toi. Jamais.